Кажык ойын дейтен. Је, эмди бу кажыкты кем кӧп кажык алар деп. Ол таштайла, эмди алар, кажыкты мен озо баштайын. Эмди бери. Ол колдо баштайын мен. Всё, батпа, ӱндезер. О, экиле кажык. Кажык кем. Экиле. О, болалды. Бийик таштабай. Је. Ондый. Је. Оноҥ ары. О, оны бир ле кол, бир ле колго. Оны таштазар, кӧни болды. О, ол оны таштайла алар. Је. О, эки, эки, экӱзин ал, ӱчӱзин ал. О, кандый бийик таштады. Аса сабак кӧргӱзер. Аха. Ой. Азыр мен ӱчӱзин алактап, не таштады мен айланып. О, јакшы ба? Мени де алды. Бийик таштаба. Ой. Је, мында ойын албай барды ондо. О, бийик таштады. О, бийик таштаба. Ой, мени. Сен оны таштайла алзаҥ. Је, оноҥ таштайла ал. Аха. О, тахан турча. Ана. Астап былай. Зато Артай озолоп јат, кергил ол озолоп јат. Азыр тӧлӧс сыйным јакшы оны салыр. Алдырды. Оп. Артайды јеҥер керек. Уа! Јеҥген! Јеҥген! Је. Је.